ƀon hên ma Brah Yêsu Krist, May nơm mât. Ê lor Brah Ndu đăng ti kai đăng jêng jan, oh nô, khân păng sŏk njêng nhhơr, i jan jât ma sâm. Ê lor Brah Ndu đăng jêh ri he nhêp măt ndrel, jêh ri lĕ Brah Ndu he geh, prăk riêl he njôt ti, jêh ri mbơh sơm ta nuih n'hâm, jêh ri mbơh sơm ê lor he sŏk. Haleluya, haleluya, kon tâm rnê lah ueh May ơ Kôranh Brah, dŭng Mbơ̆ tâm Yêsu Krist lah ueh. Mbơ̆ ơi, tâm ôi aơ hên maak ngăn, yor nau yô̆ nau rŏng May têh jru ngăn. Ơ Kôranh Brah, tâm nar aơ May gŭ ndrel tâm nklang phung kon, ê lor phung kon sŏk ndơ nhhơr. Dăn May kăp kơl ăp nơm phung hên, ơ Brah Ndu, dăn May ăn hên nhhơr ma nau maak. Tâm lĕ nuih n'hâm hên, ma tơlah hên kƀah mâu tŏng, drăp ndơ ăp ntil, kanŏng dăn Kôranh Brah nơm ntop thêm, di ăn hên di tŏng rmeh nây di tŏng, dôl mông hên hôm gŭ rêh ta neh ntu aơ, ơ Kôranh Brah, dăn May mbing hên ma Brah hên ueh May, May kăp kơl oh nô hên, bă prăk riêl hên mâu tŏng, tâm nhih jay, mâu tâm ăp ntil di sông sa, dăn May mbing lĕ, di tŏng rmeh, ơ Kôranh Brah. Ngai lor phung kon nhhơr prăk riêl jê̆ lĕ tâm păng ti Mbơ̆, dăn Mbơ̆ nơm sŏk dơn an, May mât moh hên, ơ Kôranh Brah, tâm păng ti nau brah May, kon mbơh sơm jao lĕ nau kon dăn aơ tâm moh Yêsu Krist.